Này hướng dẫn làm mồi các bạn nhé. Làm mồi lươn cực đỉnh luôn các bạn. Đây là con giun. Đây là mối các bạn, mối các bạn. Đây là bột thơm chuối các bạn. Thì nó mình sẽ bỏ chung rồi tiến hành chọc giun các bạn nhé. Đơn giản thôi các bạn nhé. Trùn càng to càng tốt các bạn nhé. Hiệu quả cực đỉnh luôn. Ôm mà ủ 3 tiếng thì là, ủ 3 tiếng thì là. Ừ. 30 phút đấy. Món này nhạy lắm các bạn ơi. Về câu toàn lươn khủng luôn. Tầm này là tầm 20 trúm nữa rồi. Ít thôi. Rồi đó các bạn. Đâm chốt điện thoại quay là bụi này, lơ lơ. Hử? Rồi. Ôi, hả? Ano ya? Pă mbôi ka bơ. Kri nhăp rô bơ. Dơm. Pe puăn jât. Pe jât jât. Hah? Pe jât jât. Pe jât. Hăn cho được tập trung ở. Em tập YouTube này. Dân. Dung này. Chắc yên đi, mua cái bông mốt. Chắc yên. Chắc. Lo nghe hấp cái con đời. Có thấy nó có bao giờ. Có bao giờ nữa. Dòng, có một trường kia hả? Hả? Có một trường kia. Người ta tập trung hai. Ừ, người ta tập xa ấy. Mà tập trung đúng, tập trung. Tập trung đúng. Là kia đúng kia hả? Không biết hả? Bác Kinh Dung. Lúc bờ mình đã hả? Lúc bờ mình đã. Tiền không sợ bắn đâu. Tiền không sợ bắn đâu. Hả? Hả? Dạ, dạ, bu, cái thanh lét nó lạ. Cho năng ta rồi thì rút này. Ừ. Ra không gạch ỏi à. Chắc ngờ rồi, chứ cứ ngờ rồi. Ito la to ito. Ay, ay. Ừ. Nó tô ta thơm một cái. Mọc con đường đùng tới con hè nó. À, thì vậy. Aku pal dia. Không kinh đùng nhỉ. Tao u đập ria, ito tao u đập kê. Rek, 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 ơn. Rek, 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 in sao kore, rek, rek, in sao kore. Nó lăk kăp dơm dê ai, thơt, mâu gĭt pô, lăk kăp dơm. Mâu gĭt dôk dơm. Dơm lăk kăp tung bơh. Gĭt hê? Tung tâo kăp tung, tâo kăp tung bơh. Tâo kăp tâo. Mbal mbal. Ngar, ngar, ngar. Ngar, cik nun. Tuh. Ngar. Cik nun, ngar. Salah ai lu, nggak tahu lu kata. Thơ long dulu. Thơ long ăp măp. Ina bendar. Taxi, pnơ taxi, yo, yo, ôm, bớt. Taxi nó cũng bơh bô. Đi tìm ếch. Hả? Tìm ếch. Mệt ơi. Ồ. Không biết chạy thế nào. Không biết. Không biết tắm mà. Nđa lah. Nđa. Kơl êt bân nă. Kĕ nđa nâng, ăp kiu nâng. Nđa nă mâu geh tĕ, khôch geh. Mâu geh tĕ. Nđa ma chĕ nđa nă kơl. Bih, yơr geh lăk ăp. Chắc chắn rất là quá là phải. Kơ lĕ tơ nai rơh. Ăn ăp tơ nai. Khôm phŭn lôk tơ nai. Tơ nai, tơ nai. Ndưm thiêt. Tơ klong, tơ klong. Nó tơ klong. Ăp tơ nai. Tŭ bao pơ têh têh. Ê, mâu pŭn tŭ pơ ta pon chĭt tŭ bao nây yơh. Pok mlâm pŭn. Tơ mâu kơ̆ nây.